De lu ca 20 diidxaꞌ sicarú dxaꞌ de guendaranaxhii ni bicaa Pablo Neruda. Riuuladxeꞌ lii ora rigániluꞌ, ti ruluíꞌ qué guínniluꞌ. Ne runadiágaluꞌ naa de zitu, ne ridxi xtinneꞌ qué rigaꞌnaꞌ lii. Ruluíꞌ peꞌ ca bizaluluꞌ nireecaꞌ ne nipápacaꞌ, ne laaca ruluíꞌ ti bixiduꞌ nutaaguꞌ ruaaluꞌ. Guiráꞌ ni nuu ne naca nabánicaꞌ ne xquendaꞌ. Rireeluꞌ de guirácaꞌ, dxaluꞌ de xquendaꞌ. Biguidíꞌ rasi lu xpacaandaꞌ, ruluíꞌluꞌ xquendaꞌ, ne ruluíꞌluꞌ diidxaꞌ xilase. Riuuladxeꞌ lii ora rigániluꞌ, ne ruluíꞌ nuuluꞌ zitu, ne cagulíbiluꞌ, bidiguíꞌ ni riaapaꞌ, ne rucadiágaluꞌ naa de zitu, ne ridxi xtinneꞌ qué rugaanda lii. Bisaana iganeꞌ ne guenda qué riníꞌ xtiluꞌ. Laaca guleza guinieniáꞌ lii ra rigániluꞌ. Ruzaaniꞌ sica ti guiꞌriꞌ, nahuiiniꞌ sica ti aniu. Nácaluꞌ sica huaxhinni gueelaꞌ qué riníꞌ ne dxaꞌ de beleguí. Guendarigani xtiuꞌ ruluíꞌ xtiꞌ beleguí, riaana zitu ne nayaꞌniꞌ. Riuuladxeꞌ lii ora rigániluꞌ, ti ruluíꞌ qué guínniluꞌ. Zitu ne naná sica ñaca maꞌ gútiluꞌ. Oraque ti diidxaꞌ, ti guendaruxidxi huiiniꞌ xtiuꞌ, ngasi ribaquidóꞌ ladxidóꞌ, ne naa cayecheꞌ, cayecheꞌ ti cadi dxandíꞌ ni. Me gustas cuando callas, porque estás como ausente, y me oyes desde lejos, y mi voz no te toca. Parece que los ojos se te hubieran volado, y parece que un beso te cerrara la boca. Como todas las cosas están llenas de mi alma, emerges de las cosas llena del alma mía. Mariposa de sueño, te pareces a mi alma y te pareces a la palabra melancolía. Me gustas cuando callas y estás como distante, y estás como quejándote, mariposa en arrullo, y me oyes desde lejos, y mi voz no te alcanza. Déjame que me calle con el silencio tuyo. Déjame que te hable también con tu silencio, claro como una lámpara, simple como un anillo. Eres como la noche, callada y constelada. Tu silencio es de estrella, tan lejano y sencillo. Me gustas cuando callas, porque estás como ausente, distante y dolorosa, como si hubieras muerto. Una palabra entonces, una sonrisa bastan, y estoy alegre, alegre de que no sea cierto. Ne ti doo xtiꞌ Juan García Gómez. Rutaagu dxiichiluꞌ ladxiduáꞌ, ra ruyadxiluꞌ bizaluáꞌ. Naa maꞌ qué ricaaꞌ bi ne zuluáꞌ chaahuiꞌ chaahuiꞌ zineuꞌ naa guibáꞌ. Pa zacá gúniluꞌ guiráꞌ dxi, qué peꞌ zaniꞌbeꞌ de ra nuuluꞌ. Lu xquendanabaneꞌ nga maꞌ biuuluꞌ, ne maꞌ qué ziuu dxi guireeluꞌ. Lii ne naa liibinu ne ti doo. Lii xunaxidóꞌ, rundiibiluꞌ sica gunaa. Con una cuerda. Tienes apresado mi corazón. Cuando me miras fijamente a los ojos, se me va el aliento y me parece que poco a poco me llevas al cielo. Si eso haces todos los días, no me moveré de tu presencia. Has entrado en mi vida y de aquí no saldrás jamás. Tú y yo estamos atados con una cuerda. Tú, Virgen Santa, amarras como una mujer. Nisa, paraa cheuꞌ, xtiꞌ Federico García Lorca. Nisa, paraa cheuꞌ? Guxidxeꞌ ziaaꞌ ndaaniꞌ guiiguꞌ, guriá nisadóꞌ. Nisadóꞌ, paraa cheuꞌ? Guiáꞌ guiiguꞌ ziguyubeꞌ ra riuu nisa guiziiladxeꞌ. Yaga quichiꞌ ne nasoo, lii xi gúniluꞌ? Qué racaladxeꞌ gabeꞌ lii gastiꞌ, naa la, racaditeꞌ. Xi racaladxeꞌ ne xi qué racaladxeꞌ lu guiiguꞌ ne lu nisadóꞌ? Tapa maniꞌ huiiniꞌ ripapa nuucaꞌ guiáꞌ lu yaga quichiꞌ nasoo. Agua, ¿a dónde vas? Agua, ¿dónde vas? Riendo voy por el río a las orillas del mar. Mar, ¿a dónde vas? Río arriba voy buscando fuente donde descansar. Chopo, ¿y tú qué harás? No quiero decirte nada. Yo, temblar. ¿Qué deseo, qué no deseo por el río y por la mar? Cuatro pájaros sin rumbo en el alto chopo están. Beꞌñeꞌ cayuuna, xtiꞌ Federico García Lorca. Beꞌñeꞌ cayuuna, ne beꞌñeꞌ nagola laaca cayuuna, guiropacaꞌ cayuunacaꞌ. Nanda lucaꞌ ti lari ziuulaꞌ quichiꞌ. Biníticaꞌ ne qué ñacaláꞌdxicaꞌ niniti ca aniu ni bichaganácaꞌ. ¡Ay, aniu huiiniꞌ ni uca ne ti guiibaꞌ huaxiéꞌ risaca! ¡Ay, aniu huiiniꞌ! Nezalú binni ruluíꞌ huaxiéꞌ risaca. Ti guibáꞌ naroꞌbaꞌ ra gastiꞌ binni, nudxiibaꞌ luguiáꞌ laa ca maniꞌ huiiniꞌ ripapa. Gubidxa sica ni ruseendaꞌ, ne rihuinni nambooloꞌ sica ti guielú, zuchaahuibe dxi que. Biiyaꞌ laacaꞌ, pabiáꞌ nayooxhocaꞌ. Pabiáꞌ nayooxhoꞌ ca beꞌñeꞌ. ¡Ay, pabiáꞌ ruunacaꞌ, ne qué rigánicaꞌ! ¡Ay, ay, pabiáꞌ cayuunacaꞌ! El lagarto está llorando. El lagarto está llorando, la lagarta está llorando. El lagarto y la lagarta con delantalitos blancos han perdido sin querer su anillo de desposados. ¡Ay, su anillo de plomo! ¡Ay, su anillito plomado! Un cielo grande y sin gente monta en su globo a los pájaros. El sol, capitán redondo, lleva un chaleco de raso. Miradlos, qué viejos son, qué viejos son los lagartos. ¡Ay, cómo lloran y lloran! ¡Ay, ay, cómo están llorando! Ranchu Gubiña, xtiꞌ Juan García Gómez. Ranchu Gubiña huiiniꞌ, Ranchu Gubiña guidxi. Biiyaꞌ, guiáꞌ zeeda bi yooxhoꞌ, neza gueteꞌ nisiaasiꞌ nisadóꞌ yati. Ra rindani gubidxa reeche ziña yaa, ne ra riaaziꞌ cayuu biní lu layú chaꞌhuiꞌ daꞌ nisa naxhi. Galahuiꞌ doo guixhe nundiibiꞌ ti yaga buí, ca bigose yaase ripápacaꞌ lu guiráꞌ yaga, ne ca bialazi cuchiñasaa ra ridoo benda ne bendabuaa, ra guiuu gueelaꞌ luguiaa. Pequeño Ranchu Gubiña, pueblo de Unión Hidalgo, observa, del norte viene el viento fuerte y en el sur duerme el mar muerto. Por donde sale el sol, tendidas las palmas verdes, y por el ocaso se siembra en la buena tierra, con abundante agua dulce. En el centro del poblado, hilos para hacer hamacas, que se enredan en el árbol de guayaba. Los zanates negros vuelan sobre los árboles, y las moscas molestan enfrentándose donde se venden el camarón y el pescado, cuando llega la noche en el mercado. Zubaꞌ cabezaꞌ, xtiꞌ Juan García Gómez. Naluꞌ nexheꞌ cueꞌ ladxidoꞌloꞌ, ca bizaluluꞌ cacá ra gastiꞌ nuu. Xi nuu xiga íqueluꞌ, guirutiꞌ ganna. Nuuluꞌ sica riuu binni canabaꞌ guibáꞌ guiete xpidóꞌ cuꞌ ndaayaꞌ laa. Gubidxa cayunadiaga lii, ca maniꞌ huiiniꞌ ripapa ruxhidxicaꞌ ti son yaa. Ca guieꞌ ládxicaꞌ lu xpidaaniluꞌ, ne naa zubaꞌ cabezaꞌ pa guchiguetaluluꞌ ra nuaaꞌ. Sentado espero. Tus manos están junto a tu corazón. Tus ojos se pierden en el vacío. ¿Qué pasa por tu mente? Nadie lo sabe. Estás como la gente que ruega al cielo que baje su santo para bendecirla. El sol te escucha, los pájaros tocan un son, las flores cubren tu huipil, y yo sentado esperando por si te vuelves y me miras. Ti diidxaꞌ si, xtiꞌ Juan García Gómez. Ti diidxaꞌ si niniuꞌ, nuxooñeꞌ ne ñuaaꞌ ndaaniꞌ naluꞌ. Guiráꞌ dxi nisi laluꞌ reeda xa iqueꞌ, de peꞌ riaandaꞌ ni cayuneꞌ, ne qui randa riluxeꞌ laa, ti nuuluꞌ xiga iqueꞌ, ridxíꞌ ne lu bacaandaꞌ. Ti diidxaꞌ si, cadi stale, guníꞌ ne guidiruaaluꞌ. Cabezaꞌ, ndaaniꞌ ladxiduáꞌ maꞌ bidale guendaranaxhii pur lii, pa naluꞌ. Tan solo una palabra. Tan solo una palabra tuya y yo correría a tus brazos. Todos los días tan solo tu nombre viene a mi mente. Hasta se me olvida lo que estoy haciendo y no puedo finalizar porque estás en mis pensamientos, de día y también en mis sueños. Solo una palabra, no más, pronuncia con tus labios. Espero. Dentro de mi corazón ha crecido el amor por ti, si me aceptas. Gupa ladxidoꞌluꞌ, xtiꞌ Juan García Gómez. Gupa ladxidoꞌluꞌ, cadi guiaana ni sin rini. Cadi guidxii ra rini ca cuxooñeꞌ, ti racá zé guiráꞌ guendaranaxhii xtinneꞌ. Chindá ni ra peꞌ ricouꞌ stipa, ra peꞌ rindani guendanayecheꞌ xtiluꞌ. Gupa ladxidoꞌluꞌ, cadi guiaanda, ucuaa rini xtinneꞌ, ne cadi gusaanuꞌ de guiniidxiluꞌ, ti racá nga cá laꞌyaꞌ, ne racá riníꞌ ni qué riniéꞌ raríꞌ. Cuida tu corazón. Cuida tu corazón, que no se quede sin sangre, que no se taponen tus venas, porque por allí circula mi amor. Que llegue donde recibes la fuerza, donde está la fuente de tu alegría. Cuida tu corazón, toma mi sangre y no pares de nadar en profundidad, porque ahí está mi nombre y ahí encontrarás todo lo que aquí no te digo. Gudáꞌ, xtiꞌ Juan García Gómez. Gudáꞌ, bidxiña, guuyaꞌ ca bizaluluꞌ ni rusiecheꞌ ladxiduáꞌ. Zacá, jma gaxha, ti ganda gucaaꞌ ti bixiduꞌ ruaaluꞌ. Coꞌ xa baꞌduꞌ, cadi guidxiichuꞌ, nabé stale sicaruluꞌ, ne xquendaꞌ ratarilú neza luluꞌ. Ven. Ven, acércate para mirar tus ojos que alegran mi corazón. Así, más cerca, para que pueda darte un beso en los labios. Por Dios, muchachita, no te enojes. Eres muy hermosa. Mi alma se queda mirando al cielo en tu presencia. Ca mistuꞌ, xtiꞌ Juan García Gómez. Ca mistuꞌ ruyadxí ca naa, ora ruxheleꞌ ra lidxeꞌ siadóꞌ guieꞌ. Xi nuu xhouꞌ?, rabi ca naa. Xi nuu xa tu?, ricabeꞌ laaca. Ribí ca ne rutaguná ca. Naa ridxiñaꞌ ne ruyadxieeꞌ guiráꞌ ca. Ca mistuꞌ xtinneꞌ rizá gueelaꞌ ca. Raca ca ni rapa xpacaandaꞌ laga nisiaaseꞌ ne caziiladxeꞌ. Los gatos. Los gatos me miran muy atentos cuando abro la casa por la mañana. ¿Cómo estás?, me dicen. ¿Cómo están?, les contesto. Se sientan y juntan las manos. Yo me acerco y los observo. Mis gatos son paseadores nocturnos. Velan mis sueños mientras duermo y descanso. Dané nuꞌ naa, xtiꞌ Juan García Gómez. Dané nuꞌ naa, ti sayaꞌ gaxha de lii. Ne laga zizanu, ziugabaꞌ guiráꞌ bieque ripapa ladxidoꞌluꞌ. Yudé ziguiaana xa batañeenu, cugaba ca guiráꞌ guendaranaxhii zinenu. Bizaluluꞌ ne bizaluáꞌ ridxaaga ca ne ti bixiduꞌ rucaaꞌ cueꞌpeꞌ guidiruaaluꞌ. Dame tu mano. Dame tu mano para poder caminar cerca de ti. Y mientras caminamos, contaré todos los latidos de tu corazón. El polvo que queda bajo nuestros pies está contando todo el amor que llevamos. Tus ojos y mis ojos se encuentran en un beso que te doy en la comisura de tus labios. Biꞌcuꞌ huiiniꞌ riduxhuꞌ, xtiꞌ Juan García Gómez. Biꞌcuꞌ huiiniꞌ riduxhuꞌ tobi ni nacuaata diaga. Laa guxidxi ne ruchiaa laya. Laga biꞌcuꞌ cadxiichi, ne na zaguu laya tiꞌxhiñee ni xtiꞌ guiriaya. El perrito que ladra. Un perrito le ladra a un sordo. Él se ríe y sonríe, mientras el perro se enoja y piensa morderle la pierna al que no se enoja. Guieꞌ guchi, xtiꞌ Juan García Gómez. Guieꞌ guchi ruchiaa náꞌ, bizalú ruyadxí gubidxa, ne ladxidóꞌ ripapa ne bi dxaa zidiꞌdiꞌ, ni zé ra nuu guixhiróꞌ, rigati ra nisadóꞌ yati. Flor amarilla. La flor amarilla tiene extendidas las manos. Sus ojos contemplan el sol y su corazón palpita con el aire tibio que pasa y que va hacia el bosque para morir en el mar tranquilo. Ca ni ruaaꞌ, xtiꞌ Juan García Gómez. Liibi ndaaniꞌ ca ni ruaaꞌ, ziné ca bendabuaa, beela o intiica si laa. Rizácaꞌ ne ruxooñecaꞌ, ridxi rucaacaꞌ ne ruxiisacaꞌ. Guiráꞌ gunaa guidxiña luguiaa, pa ni ziné ni gutoꞌ nanaa, laacaꞌ maꞌ nuucaꞌ gaxhadóꞌ. Nachaꞌhuicaꞌ, binni runi dxiiñaꞌ laacaꞌ. Nacaꞌ ca binni ruaaꞌ, ne nabé naquiiñecaꞌ. Pa qué ñuucaꞌ, pabiáꞌ naná ñaca nineu xiixa ni nanaa luguiaa. Ngue runi riquiiñeꞌ guiaapacaꞌ, ne laacaꞌ guidapanacaꞌ. Los cargadores. Tienen amarrada la cintura los cargadores. Llevan el camarón, las carnes o lo que haga falta. Caminan o corren, alzan la voz y se ríen a carcajadas. Todas las mujeres que se acercan al mercado y que llevan cosas pesadas para vender, ellos ya están cerca, son buenos y gente trabajadora. Los cargadores hacen mucha falta. Si no estuvieran, qué duro sería llevar algo pesado al mercado. Por eso es importante cuidarlos y también aplaudirles. Ca ni rapa binigola, xtiꞌ Juan García Gómez. Ca ni rapa binigola, Diuxi riguꞌ ndaayaꞌ laacaꞌ. Ñeecaꞌ ne ca nacaꞌ nabé risaca. Ne ca binigola maꞌ qui randa ruuyaꞌ, ca bizalú xtiꞌ ni rapa raca bizalucaꞌ. Huandíꞌ nga nadxiinu bixhózenu ne jñaanu, naca si ora maꞌ bióꞌxhocaꞌ ne pa ruchiichicaꞌ, ca guendaranaxhii xtinu ruluíꞌ peꞌ nga rixieeꞌcaꞌ. Ne laanu pa nápanu dxiiñaꞌ, maꞌ raca nagana gápanu laacaꞌ. Racá nga riquiiñenu tuuxa acané laanu ti guiaapacaꞌ. Pa guidxélanu tu laa naroꞌbaꞌ ladxidóꞌ ne nanaxhi ruaa, pabiáꞌ sicarú ti zapa laacabe sica peꞌ ñaca laa. Los que cuidan a los ancianos. Los que cuidan a los ancianos, Dios los bendice. Sus manos y sus pies son muy valiosos. Y los ancianos que ya no ven, los ojos de los que cuidan se vuelven sus ojos. Es cierto que amamos a nuestros padres, solo que cuando ya son ancianos y sobre todo si molestan, nuestro amor parece que disminuye. Y nosotros, si trabajamos, se nos hace difícil cuidarlos. Es cuando necesitamos a alguien que nos ayude con ellos. Y si encontramos a alguien de gran corazón y de palabras dulces, qué hermoso, porque los cuidará como si fuese a sí mismo.